Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 104 a kayan, imaza i tua 1 karan patje 35 karan. 詩篇104篇1節到35節。Uri semanparavac aken tua Cemas, na mati a ku Cemas, tjaljaparavacan sun. Maru na kemavanga sun tua sagerman katua ligu. Maru na kilalanganga sun a pakavavaw tua teljar. Maru semantapaw sun a emati tua kalevelevan. Seman kakaizuan sun a pitjaivavaw tua ljavek. A qerepus mavan a su sikiqeciqeci a paliding. Ljevavaw sun tua vali a miperper. A vali su sinan sasekauljan. A ladap mavan a ru a kisekaukaulj tjanusun. Su pinaqiladj a kadjunangan a pitjaivavaw tua kezeng a aqiladjan, tua inika sikamiguagua a patje mamiling. A ljavek maru sipakavavavaw a kava a su sinipaselem tua kadjunangan. Saka a marka gadu su a linimu tua zaljum. Ka pazazekat sun kilangda a zaljum. Ka lemangda a marka zaljum tua su pazazekat, vaik anga a sealjudj. A marka zaljum a lemimu tua gadu sa sealjudj a sema veleljuan. Sa katevetevelj a sema tua su pinenetj tua uri kakaizuan. Penenetj sun tua papatjezuan nua zaljum, tua inika sivalan a temekulj tua zua a veljem. Saka inika lemimu a mumalj tua kadjunangan. Su a pacevuden a zaljum sa kaudjalj a makaveleljuan. Sa vaivaik a marka makavecekadan tua gadu. Saka izuanga a zaljum a tekelen nua marka emuziuzip a i cemecemel. Masuusavan anga a marka ruba i cemecemel. Zemaizai a maleva a marka ayayam i tua vuvuan a i vavaw tua kasiw a i ljaviaving tua pana. Su paudjaljan a marka gadu a kemasi kalevelevan. Pai sa pulami anga a kadjunangan. Su pavevuin a cemel a sipauzip tua marka emuziuzip. Su papeacai sa su pavangalji a nangua a kanen nua caucau. Manasika emumanga a caucau tua maretimaljimalji a inuman. Pai, izuanga a atim nua budu a tekelen niamadju sa kalevaleva. Saka seman aburanga tiamadju tua sikiaralang. Pulami anga tiamadju tua uri sika pupicul nua kinacavacavan. Azua sinitalem nua Cemas a talem a i pasa Lipanun, mapazaljuzaljum a maljengua tua udjalj. A marka ayayam semavuvuan a pivavaw tua zua kasiw. Semavuvuan anga a ayayam i tua kasiw a talem. A vavaw a gadu mana kakaizuan nua sizi. A lala i ceva mana kakiiljan nua ngari. Su atim a iljas tua uri sika penetjan nua kinatailjailjasan, sa su penetji tua sika ledepan nua adaw. Su pakaizuai a ezemezemetj, saka nu masulem anga djaravac anga a marka emuziuzip i cemecemel. A cengceng a pupicul a liung a gemirgerging sa karikim tua uri kanen. A kipakikim tua pinenetj nua Cemas tua uri kanen. Ljakua nu cemedas a adaw, kiilja tiamadju a kirimu sa asawa a semalala. A marka caucau casaw sa vaik a masengseng a kisamuljamulja tiamadju a patje masulem. Cemas, a su inati a maretimaljimalji, masan lialiaw aravac a su inati a nemanema. Nasepulingelinget tua kadjunangan. Au aicu a penuljat, maru vangalj anga nua napenaramu a su ca'uan. Azua ljavek a tjalji'aca'aca saka a ljiataladj aravac. Izua marka ci'aw katua zuma a nemanemanga, a kakudrakudralan katua kakedrikedrian. A marka varukur vaivaik a pacacikel a maka ljavek. Au a su inati a pinaka Ljivatan, izua uta a kivangavangavang. Tiamadju masavid a na kirangez tjanusun, a tjakalavalava tua su pa'uzipen nua madjaljun a sikanan. Su pavayan tiamadju izua kanen, su pakanen tiamadju a mavetu. Nu su pasulivayan tiamadju, mavarung tiamadju. Nu su sunasiyan tiamadju, macay tiamadju, sa cikel a mare ipu. Ljakua nu su djapesen tiamadju, punasi sa valjut, tisun a papeva'ua'uan tua kadjunangan. A ligu nua Cemas ulja a kaizuazuan a patje palalaut. Ulja malevaleva a Cemas tua inati nimadju. Nu pacun timadju a pasa kacauan a lemuni, nu kidjadjas timadju tua gadu a pecevulj a kana kadjun a gadu anga. Tusa i kacauan aken, uri semenay aken a zemenger tua Cemas. Tucu a valjualjut anan aken, uri semenay aken a seman paravac tua ku Cemas, saka ulja na maleva timadju tua ku senay. Ayatua a ku levan kemasi tjaimadju. A rupasalivan a caucau ulja nama'ulip a i kacauan, a nakuya caucau ulja neka anga sakamaya. Uri seman paravac aken tua Cemas, uri zemenger aken tua Cemas, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, ulja na selay, ulja na tjengelay tua ku senay aya. Aicu a timadju a ruvecivecik tua aicu a senay tjayaw, na salinga timadju tua seman paravac a semenay, tua namakaleva a tja Kama Cemas. Sika na pasemalaw timadju tu lja na selay, lja na tjengelay tu aicu a ku senay. Ayatua aicu a ku levan masizua ti tjai Kama Cemas aya. Saka aicu a inati nua Cemas tjayaw i kacauan, mamaw katua aicu a nguanguaq a senay tjayaw. Saka tjitjen nu inika tjen a na kipapaulingaw sa tja lukuyain. Saka ma'ulip aicu a inati nua Cemas, saka ini anga ka malunguaq aicu a i kacauan a kadjunangan. Saka tjitjen, kumuda tjen a masizua tua tja levan tua tja puzangalan, a semenay a maleva a zemenger tua tja Kama Cemas a senay. Amin a paljivak itjen tua mana inati nua Cemas, mana uri makaya tjen a na kemasivarung a na penasetan a semenay a semaparavac tua mana inatian nua tja Cemas, ayaya tucu a kadjamadjaman a sinipadaruay tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemnem a Cemas, a tja Kama Cemas a na emati tua i kacauan a nguanguaq aravac, ljakua a kitjin a na masilvan a penaula tua aicu a kakiljivakan nua tja Cemas, aya pakinemnem tjanuitjen a mapuljat, saka lja tjen a na kilaluay, lja tjen a na kemeljang tua mana inati nua tja Kama Cemas i maza i kacauan, a tja nasi, a tja nemanemanga Cemas a na emati, saka tjitjen a kuanika tjen a na kipapaulingaw, a kipaljivak tua mana inati nua tja Kama Cemas i maza i kacauan, saka lja tjen a na kilaluay, lja tjen a na pacun a mumalj a mumalj tua mana sinipadjadjek a tjen nua tja Kama Cemas, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 全能的上帝，感謝你的奇妙創造與持續的供應，讓我用對土地的愛與對人的關懷，成為向你讚美的詩歌， 稱頌你的愛與恩典。Maljimalji a katapiculan a nia Kama Cemas i tjarivavaw. Maljimalji a su inati i maza i kacauan a namarta maljimalji a namakakaizuazua. Uri masimaza ken a ki'aung tjanusun a nia Kama Cemas. Uri makaya amen a paljivak tua maicu a su inatian i maza i kacauan. Sa namiyautan uri makaya amen a makakiljivaljivak, mavalisakesaked. Saka uri makaya amen a namasivarung a semenay semaparavac tjanusun tua aicu a senay. Uri papuligu amen, uri semaparavac amen tua su kakiljivakan, tua mana su migumi aya ken a ki'aung. Maljimalji, ku inuli, pinakata su ngadan a ti Yesu Kiristu. Amin. Saka maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, lja tjen a na suljivatj tucu a tja kinidavan, 大家平安。